La mont de Mastlé, cun si crëps che lascia rundenì la lijëndes dl passà, y cun si pastures che fova mpurtantes ntlëuta per avëi fën d'inviern te stala. L lëur da paur al'auta, che zacan ulova dì arbanduné per valguna enes l luech, per jì a tò su fën da n scur al auter. Setëures cun fauc y chëut, che ne schivova deguna fadia per fé chël che fova da fé. Un de chisc fova Zenz Conrad, per ani paur de Cuca, cun na dedizion al lëur tl sulentum, nchin che l danterëures dijova che l fova ëura de jì a se ponder tl fën. Y vaghé se vagoven puech. Sun l menù cëives ala bona coche jufa o na panicia ejia, che univa sciaudeda su de plu iedesc. Canche l univa su sa mont, pona se metovel ite la roba che l adurvova te n ceston, y chëla fova la sama, praticamënter, y pona stajovel chilò, y l fova nia propi for, pudëssi dì, idilich, coche n dijëssa, ma l fova ënghe datrai n pue da temëi, spezialmënter canche l fova l tëmp, canche l tarluiova, ilò se temovel dassënn, y jiva nia ngert te n auter tublà a damandé sce l pudova sté cun d'autri a durmì, ajache l se temova veramënter dal tarlui. I tëmps se muda plu riesc de chël che n po pea. Ma chël che resta ie l mpëni che n pra da mont cumporta, acioche i prei vënie siei y la cuntreda sibe na bela udleda per chëi che va sa mont. Canche dan plu o manco 40 ani ovi giatà chësc medel y l pra da mont, pona fovel sambën da se cruzië de sië, y ilò ei abù la fertuna che l fova mi cumpanies che me dova na man, y dantaldut fova Filibert y si fëna, che ie for unic su a me dé na man y a judé, pona fova mi fëna che cujinova, y duc i cumpanies univa su gën a judé, ma ti savova pona ënghe bel a sté adum. L fé da medel y se la cunté dan na flama dëibla de n cëire ne n'ie nia plu l sëul mesun per comuniché sa mont, ulache i fonins y la njinies tecnologiches à ntant tëut ite si lerch. Ie me recorde che ntlëuta ne fovel mo nia i fonins, y sce l fova da tò su fën, pona tulovan n linzuel da fën y l metan sun medel, y pona ulova chël dì ai cumpanies: śën iel ëura de pië su y de jì a dé na man, y ëi univa. L gusté da mont fova d'autonn n pitl sëni de recunescimënt de viers di cumpanies che fova unic a judé, che ntan che i fova sa mont ti savova n pue da rì a se la ciaculé pra pan dala nuef o ntan pitla marënda. La jiva perchël de avëi l ciulé plën y de ti pité ai ulenteres zeche de bon da mëter sota i dënz. Ie fove mefun for dla minonga de i traté bën, no? Y pona ti dé na bona marënda y ti dé na bona pitla marënda, y chël fova for per me bën de mpurtanza. Ma a alesiré la struscies, n tëmp lesironesc, ie stat l prugres, che à scurtà de truep l lëur da paur. Sië la gran sperses di prei da mont zënza l aiut dla njinies modernes ne fossa al didancuei nianca plu da se nmaginé. Po l gran mudamënt fova canche l ie stat a cërca, à scumencià la mascins, no? Chël sé, scenó dant, ce pa dant. Tlo sian sambën, sun Cuca sian sambën, nëus fan sambën truepes. A sië no, a sië, l lëur a sië. Ma canche l fova da fën sëch, zënza, po ilò fovel pa, ilò fovel restiei a non finire tlo. A chël va. Chël che l prugres ne lascia per fertuna mo nia cumandé ie l bel o l bur tëmp. La muessa buté per tò su fën. Ma zacan ne udoven i dis de plueia nia mé negativamënter. L fova l'ucajion per se ponder ju te tublà y avëi per n pez n pue de bleita. Sce l pluova, pa fovi cuntënc, che i pudova jì tl fën a paussé. Y se cunfertova a paussé, tanc che fova, l on mé paussà y basta, no? Levova pa abenëura, canche levove chilò da duman, pa fovi bele chëi setëures dal auta, no? Tlo univa sià su ca su fin a sainsom, a dì sainsom la buja. Chësta doi valedes ca su ilò, che univa dut sià su, ie dut chersciù ite, no? Chëi gran lëns ilò, che fova mé pitli, che ca su ne fovei chisc ilò. Che sci, tl giro de 40 ani, no? Che sci, iel stramp co dut crësc, no? Y nëus cherscion ënghe. Sa mont iel daniëura nce stat bel a jì a svenaraida o a crì ujins da mont. La marueies dl crià se mostra te duta si belëza ntan l chiet, canche l stlaira l di, o da sëira, canche i ciofs semea bel a paussé. Y canche l ciel sëura l'Odles ressona mo i ultimi cighes di curnacins. Y iust ntan chisc mumënc vën a lum stories da plu da giut, lecorc y anedoc, suvënz liei al sarcasm de bera Zenz. Ma, ie me recorde de cosses drët dal bon, che fan sa mont, tra cumpanies che sian, y l fova ënghe mo mi berba iló che judova, alora passa 80 ani, y nëus restlan n ërt, y propi la fëna de Filibert fova sbrisceda ora, y fova sbrisceda ju propi bëndebo lonc. L'ie leveda su, y l berba ti à cialà y à dit: Co t'iela pa jita? Po, l ie bën bona, t'es abù fertuna, t'ësses bel pudù rumpì l restel. L medel ie cun l passé dl tëmp nsci for plu deventà n post ulache n possa jì a sté n valgun dis per se la paussé o per se devertì deberieda ai cumpanies. N vëij nscila nce che l mudé dl lëur sa mont à purtà a plu mumënc de legrëza, de gheneda y zënzauter ënghe nsci aldidancuei plu dl'aurela. Y dato che fan bele n grum che judova, po fovel nia che messan propi ti dé da n scur a l auter, no? Po datrai te doi ëura fovel dut fat, y po fovel pu bel che n pudova n pue' se la carté, n pue' se devertì. Cie che me savova for bel, ënghe a jì sun Pic, no? Ajache nëus on pu tlo Pic bel dansù. Y pona sambën, po n tel che va sun Pic, tlupa n trëi pe de lëuses, oder se giava ora na ravisa de enzian, no? Chël ie pu na medejina, no? Y chël tuca ënghe for leprò, no? For nteressant. Sa mont iel dut n pue' autramënter. N ie per n pez de ces da la vita busiënta dl luech, a chëla che n ti cëla mpo mo da dalonc. Cëla ma cie. Oh, ma chëi turisć cor ma for assé. Eh? Ah, zënza rola jì sa mont ie de rola auta. Capita che fove jit sun Resciesa, y canche ove no la rola, pa fovi jit ju a me la tò y su. La che jive ite Bredles y su per la Pana Scharte ntlëuta. Y zënza rola, canche n ie curiëus, pa adroven na rola, no? La ressorsa essenziela sa mont ie da for l'ega. Nce tlo iesen passei dal ciadin mplenì de ega de droch a la spina da l'ega te medel. Mesuns che a cësa fan bele da giut usei a avëi, ma che sa mont à ti ultimi 30 ani mudà dassënn la cualità de vita. L'ega, chël ie sa mont na gran fertuna, ajache ega adroven for, ntlëuta plu da giut canche n ova l bestiam, y aldidancuei sambën ënghe, aldidancuei ënghe nscila che n à i servijes saniteres te medel, truepes, y perchël avëi deguna ega devënta n gran problem. Tlo ons l reservoir da l'ega, l'ega ie unida abineda su, y avisa dedite l reservoir ie 1000 litri d'ega che à plu o manco lerch tlo, y sambën pona cun na pumpa vënla pumpeda su te medel, y chël ie danz na sauridanza bëndebo bela, y aldidancuei iela nscila, zacan fovela danz scialdi autramënter. Nce per la ciajarina s'à truep mudà, dai tëmps canche n cujinova mo sun fudlé te n medel sfumià dal fosch dl fulim. Ie me recorde che nëus śën, genau che l prim canche cuca, a sëni te chël vedl sporhert, che datrai fumovel che plu gën fossi pieda da porta ora, no? Y śën che dut buta y che n à duta la sauridanza, so, ie ne jisse nia plu de reviers. S'à mudà dut sul miëur a dì, no? L ne vën nia plu scintinà tant, no, la spëisa ie danz miëura sche plu da giut. Da giut fovel pa bën n pue' na miseria. Iló fovel me jufa. Jufa da pan da la nuef fovel jufa. A parte che ne n'é mo mei che ie ne fove pea, ma l sé me da mi descendënc ora, che l univa fat la jufa da pan da la nuef. A che sé ie, dì, no? Al didancuei iel dut autramënter. Ma per cie che reverda la spëisa da zacan, iel purempò restà n aspet nostalgich sa mont. La jufa, ghiela y turonda coche na luna colma, possen udëi coche na alegoria de chësc crëscer adum da mont. N cëif che vën for mo prijà da granc y pitli. Po aspitons fin che la cuej, fin che la fej bel chëla bela butles, po pòla cuejer sëula. N 20 menuc. Sa mont vën dut miëur. Sun sporert n pue vën einfach miëur che a cësa sul gas. Plu naturel. Y dlongia la bombula dl gas iel dantaldut l strom, che à purtà na gran inuvazion sa mont. Dala lum al ciariadëur per l fonin. Tan che duc cëla al didancuei d'avëi strom te medel. Ma la ie ënghe nscila cun l strom che al didancuei l adrova spezialmënter chi jëuni per si tecnologia. Ëi à uni sort de strumënc che adrova strom, nscila pòi se ciarië chi strumënc. Y la ie mudeda de chël viers ënghe, y zënza strom ne n'iel nia da pudëi se imaginé che i pudëssa adurvé dut chël che i à pea. L bel ie purempò che sa mont ne s'à la televijion mo nia ntanà ite plu de tant. Nia da se fé marueia, cunscidran che la natura ie ala fin di conc l plu bel film che n possa udëi. Sci, l ie l strom, ma udon mpo che l vën nia adurvà per purté su magari televijions sa mont, y muesse bën dì che mo al didancuei vëniel suvënz fat de biei juesc da mëisa, vën ënghe cartà scialdi, y perchël ne n'iel nia che perchël che n à strom ie jit perdù dut chël flair da mont che fova nlëuta. Ma da fé la jufa, pu logisch. Finalmënter, jan bën pa nlëuta a carté ca ju, ma ce spavënt. Ma cartan pa nfin la 1 da duman, la 2, o ma ce spavënt. Po durmians mo te medel. Durmians te vedl medel. Ma va, de cër tëmps, sci, ma fovel stat bel. Ne savans nia dì na parola. Tan belissimo, lasce dì. For devertì. Sa mont ne n'iel mei da stufé. Ajache tan che for iel zeche da cuncé o vel' cossa da njenië ca per l di do. L ie mpue n se rangë, davia che la butëiga ne ie al'auta nia mé nsci do piz via. Sa mont ne iel degun tëmp. O povester iela propi mé nscila, che cassù ne se lascen nia mëter tan sot a prescion dal'ëura da brac. Ma pona se tolen dl'aurela, segur scialdi de plu che a cësa, de sté adum, de fé uni sort de discuscions, de fé ënghe vel' juech, y muesse dì che l ie dut n'autra atmosfera che a cësa, l ie nia chëla prëscia, y dantaldut iel ënghe sce l passa zachei, pona an dl'aurela de ti dé achta, n mpera a cunëscer truepa d'autra jënt, y chësc ie segur una dla cosses positives dla mont. Y rujenan dl tëmp, iela propi nscila, che sa mont iel mo restà coche canche n fova tei mëndri. N se maruiova per la pitla bela cosses. Coche per ejëmpl per na flama svaiënta sëura na jufa smauzeda. La nuet se svacia ntant ite sun la mont de Mastlé. N se damanda cie che bera Zenz dijëssa, sce l udëssa duc i mudamënc che te puec ani ie unic a se l dé. Ma coche l'ega dl aghel, che n aud mo regorer tla sëira dal'aria dura, va dut inant. Y l ie l duvier de uniun de nëus, fé a na maniera che l'atmosfera senziera da mont ne vede nia perduda defin.